جور باشه غلام دیونه. سلام علیکم، وطن باشه. سلام غلام، جان جوره؟ خوبه، سلامته. چه کار می‌کنی؟ باز دیوال می‌چینی؟ همی جیگا چپه کردیم، به خاطر که ته باغچه امسال میوه درو زیاد شده، فهمیدی؟ آره، گفتم باز کس از دیوال بالا نشه، چیز بده، میوه بتونه، خوب بتونه. غلام. جان. تو به ننه مه گفته بودی که بیایم دختر خو میدم گیله؟ کی، مه؟ ها. نه بابا، کار تیار می‌کنی تو. مه خبر ندارم. آخه ایشته ننه مه گفت غلام دیونه دختر خو میده، به تو میده. من دختر خو تو بدم؟ ها. تو به ننه مه بگفته بودی. بابا، ننه تو گفته بودی دختر خو بدم به تو؟ ها. ایته یک چیز به تو بگم، خوب گیله. ایته دختر خور ته تنور بندازم، به شما مردم نمیدم. چرا؟ شما همگی بولو که دیونی. تو هوشیاری؟ والا به خدا. بابا غلام دیونه به غلام نومه. خوب یک اسمی که بالی من هشته. اما رو به خدا همی‌تو هوشیارم که از تو خیلی هوشیارترم. او تو خو بگی نگی. خب. کمک کنم غلام؟ اگه خدمتی می‌کنی، همی جیگا ای گلا کمک لغت کنی، به خاطر که ما بچینم. نه، لغت نه، یک بیل گل بده که ما بچینم. یک بیل گل؟ ها. خوبه. بیا، بندازم؟ بندازم از همیجی؟ بنداز. بیا. ای خیر بینی، خدا تو رو بده. همین دیواله بچینه. یک دقیقه صبر کن، میندازی، صبر کن، تو باشه خوبه. خاطر که کمر ما، دستمال کمر ما وا شد. خوب آره، بس کار برای که تیار می‌کنه تو. یک چند خود به کمک. غلام! بله. بنداز! بیا. غلام! بله. خدا حافظ. خدا تو رو بکنه، گیلا. یعنی آخر خدمت همی بود، ای؟ او از کی کمک بخوای؟ از کی کمک بخوای؟ به کجا بزنم گیلا؟ چه کاره، او کوشا به شکم خو بسته کردی؟ بله؟ او کوشا به شکم خو بسته کردی؟ کی؟ کوشا، اینا را کجا بردی؟ آها، اینا کوشا ننه من حیات ما بره. وای، وای، وای. ماما نوروز، ایشتنی؟ شکر. جان جوره؟ الحمدلله. شما با ننه مه گفته بودین دختر خو میدم گیله؟ ما گفتم؟ ها. نه. ما گفتم ما کی بیایم خسرونی؟ من خبر ندارم. از این گپ من خبر ندارم. شما یعنی دختر خو نمیدین به من؟ نه. من کی گفتم ما مادر تو؟ ما مادر تو ندیدم. ننه من دیشب گفته که من خو دیدم که ماما نوروز گفته که دختر خو میدم گیله. خو دیده، ها. همی از هوشیاری شما نیسته که کوشا به شکم خو بسته کردی؟ کوشا، ننه من گفت گم نشه. چرا به سر خو نگذاشتی که شکم خود بسته کردی؟ نه، اینا نو کاغذ پیچ خریدم. آفرین. واقعاً. حالا نه به خسرونی؟ ایلا یک چیز با تو میگم. ایته دختر خو ته تنور کنم، سر تنور هم بسته کنم، به تو نمیدم. چون تو دیوونه ای. بفهمیدی یا نه؟ برو ده. بده. او یا تک چی رو رفتن، نام خدا. بله، چرا؟ قیافه خود نمیگی که راه میری فقط عکه. برو بابا، برو دیگه، برو، صبر نازه دیگه. دیگه، نام خدا. چه شد ای کوشا مه؟ همی گوشه بدر کرده بودم. کی وردیشته کوشا مه؟ ها، چی می‌پالی؟ سلام علیکم. علیکم. خوبه، سلامته. خوبی؟ جان شما جوره؟ شکر. شما کوشا مه ندیدی؟ کوشا تو؟ بله. کوشا تو کجا بوده؟ کوشا خو همین جیگا بدر کرده بودم، این دای می‌چیدم. چی رنگ بود؟ هر دو لنگ همرنگ بود، هر دو لنگ. هر دو لنگ همرنگ بود؟ هر دو لنگ همرنگ بود. بعد می رو می‌فهمی که ما بیامدم، گیلک همیجی بود. گیلک ما خود کوشا به شکم بسته بود. کوشا به شکم بسته بود؟ ها. ای خدایی نه که کوش عوض کنه. همین خودی به خاطر دو مشت گل در کوشا مه روا داد. مثل که مزد خور وردیشته. همین طرف رفت؟ همین طرف، همین طرف. همین طرف؟ همین طرف. عباس! ها، چه کار شاه غلام؟ خوبی، سلامتی؟ شکر در. گیلک ر ندیدی؟ چرا، چه خیریته؟ کوشا مر برده. چی برده؟ کوشا مر. کوشا تو کجا بوده؟ کوشا بابا همین دیوال باغ دای می‌کنم، بفهمیدی؟ خب. دیوار باغ دای بکنم، بیا من یک دو مشت گل خودی من دای بزن، بعد کوشا مر ببرده. نه، ما کنه شاه غلام، باشه، برو، مثلا اگه بیا، کوشا تو بستونم. پس تو یک کار کن. همین کوشا خود به پا خو نکن. چیکار کنم؟ سیل کو. با تو کوشا با خوب است تو را. چی، این کوشا مال چند قیمتی نه. او ما پا تو هرچی بده چپی متحدم، کوش به کجا دیدی؟ نه بابا، اکو کوشا من خواستونو بدو. همین کوشا بده خیر خدا که با تو از اون خوب است، چی فرق می‌کنه؟ چی فرق می‌کنه؟ خیلی هم فرق می‌کنه. کوشا سیری به قیمت نیه. من دیگه 2000 روپیه بلی از او پول دادم. خب، حالا نگاه. شاه غلام، من کوشا خو بیری کنه که شاه غلام کوش نداره. خب، به من چی؟ کوشا خو روش می‌کردی، برار مه. تو ای برار مه گیلک نمی‌شناسی. شاید وا خوره کرده باشه، بفروخته باشه. چیکار می‌کنی؟ خب، کاری اگه فروخته باشه، اگه او کار کرده باشه، من می‌رم دست پلیس ولی از می‌کنه که گیلک کوشا بر بزنه. برو شاه غلام، از گیلک. درسته؟ ما به سراغ، اگه به دست ایدم، به سراغ دیدم، میارم، مقبول به دست تو میدم. برو. نگاه کو. تو همین کوشا خو بده بره. شاه غلام. نکن. یا پول نمی‌گیری؟ کوشا من چی فرق می‌کنه دیگه؟ اشته فرق نمی‌کنه؟ تو دیوونی. اول کوشا ما رو، بعد کوشا. شاه غلام، اصلا مقام نکن، می‌فهمی با. نه والله. نه والله نداره، کوشا بیری نکن، تو بگفتم. اول کوشا ما، تو کوشا خو ببر، برو. ما میگم می‌رم به سرای و گرفت کوشا تو صبر کن، کوشا ما رو. صبر کو. صبر کن، کوشا. درک کن دیگه، شاه غلام. تو کوشا من ندی اگه برو. صبر کن. شاه غلام. صبر کن. واخش. کلاب کنم. دیوونی، صبر. شاه غلام، یک لنگه تور ببرم. کوشا. نه، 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 یک لنگه تور ببرم تا کوشا من بیاری. ای گناه به خیر خوش تور بگیره. بیاری کوشا نه. تو کوشا من بیار. کوشا من بیار، کوشا تو بیارم. خدا تو گیلک در بدر کنه. تو دیوونه سگ، به کوشا ما جامای پرتر نداده، من دیشو چقدر پول دادم بالی ازی. تو به کوش چی کردی؟ من میگم بعد ازی برو، کوشا من نمیده. به کوچه نرو کی خار داره، ببین مریم پیرن گلدار داره. به هر کی میرسه دستو بگردن، و مکه میرسه نه. صد نا بله. غلام برار تو میگی. کی؟ غلام. غلام دیونه؟ غلام برار تو میگی. میگم دنگیلا. داشته تا کاربار، کاربار اینا رو ببرد. میگم برار تو میگی، بیچاره کوشای بجوندی، کو کوشای هم راستی؟ کوشای من داشته تا کاربار. به کیسه خو کنه که دانه به من باشه، لنگی نیه به کیسامه. نفروشیده بشی. نه. ها، او آدم کوشای گلکاری می‌کن، خودی کم دای چیندم. مزد حقوق من نداد. من هم کوشای بجوندم، ببردم من داشته تا کاربار. کاربار لومبیده. خوب کاری کردی. میگم که چی؟ نانه تو به نانه مه گفته بید، نانه تو به نانه مه گفته بید که ما دختر خو میدم گیلک. ما کی بیایم به خسرینی؟ ما خوار خو بدیم به تو؟ یعنی تو دوماد باشی؟ یک 5 سال که غوغا قیامت به خیر خوشی تیر شه. زنده باشی. شکو گیلک جو، ما به تو یک گپ میگم. ما که خوار خور عروس کنیم، خود تو خبر داری. نه. مدا بیبی من خوشویی داره. اگه همور می بیا قرار کرده، من جلو روی تو می‌کنم، به شرط شیرینی من دبل باشه، همور میستونم برای تو. بیبی تو چی داره؟ خوشویی داره. خوشوی بیبی تو متأهله یا جوان؟ تو عقل داری یا به خودی عقل پره خود چی بمیری گیلک؟ نه؟ چره؟ هیچی، تو عقل نداری، برو. برو، تو نمی‌فهمی. اگه بشی صلاح مصلحت خودی راست میگم، یعنی میگم متأهله یا جوان؟ مجرده. برو. چند پیشکش میستونه؟ شاید 2 لک، 5 لک بستونه. برو. 5 لک؟ ولی چهار تا میشکل مو که همور میستونم برای تو، دیگه چی بی؟ خوبه. خوبه، صلاح مصلحت خوب بکن بابا، من خواهی. مقصد برار، ما به تو دوستانه میگم، ما و تو همسایه ایم، من مثل برارتونم. از 100 تا یکی نمی آدم نصیحت نمی‌کنه، هنو لغت می‌زنه که ته‌تر بری. تو حالی نو به خط تریاک شروع کردی. همی زن از خونه تو میره، هنه به تو بگفتم. لالا رمضان، من تریاک نمی‌زنم. گاهی وقتا که پاهامو به درد میایه یک دم می‌زنم. و گاهی وقتا که هر کی پای به درد و سر به درد بره تریاک بزنه؟ 100 رقم دوا و داکتری، هر پادردی هست، از هر دردی هست، دوا یونانی هست. برو بستو، بخور، استفاده کو که تیار شی. فقط تریاک زنی که برار، خب بگم تیار نمیشه، هرچی دوا بخوردم هیچ فایده نکنه. به تریاک چی رقم؟ تریاک که هست پامو به خو میره، معلوم نمیشه که درد او بسته جون تو هم نشه میشه، بی‌حس میشه، به خو میره. نمی‌فهمم، خود تو که خود بدبخت می‌کنی، اختیار خود داری، نورالله. ما به تو همی زبو گفتم، ما خوش ندارم که تو ته بری، خوش دارم که شونه تو بگیرم، تو بالا کشم. باز تو برارم، خب تریاک هم بکشی، هر کسی خود خو می‌کشی. لالا رمضان. که نکشی هم هر کسی خود خو نمی‌کشی. شما مرد. سلام علیکم. و علیکم. لالا رمضان، همی برار شما گیلک به کجایه؟ انا به تا کیسه مه. خب، شوخی که ندارم خودی شما، خب بگین کجایه؟ سلام علیکی، سلام علیکم. خب. لالا رمضان، فقط گرگ زردم کرده. خو راست میگم، کوشا پیار مر بجونده برار شما گیلک. مبارک باشه. گوش کن. تو از دمر نصیحت می‌کنی، برار خود کرسه کو. برار خو نصیحت می‌کنه، پیار ازی هم آدم هوشیاری نیه. به نظرم نمی‌شناسی. می‌شناسم. واسه که پیار مه هوشیار نیه، مگر برار شما بیا کوشا رو بجونه؟ ما هوشیاری بید کوشا بزنه کوش کردی. پیار من همی دیوال باغچه را میچینده. برار شما گیلک بیاما، کوشا رو ورداشته بجسته برفته. خود تو پیار تو می‌چی نبوده گاجو بس کنی؟ من نبودم، پیار ما بزی بر دیوال بیده، گمیجه و کوشا رو ورداشته برفته گیلک. کی بدیده که این برار؟ ماما نوروز دیده. حالی به کجایه گیلک؟ نیست، کوشا پیار تم به درد بخورای نبوده که گیلک ورداشته دیگه. حالا هر رقم چیزا بوده، کو چره کوشای ورداره؟ ماما نوروز خود نهالا تا باغچه ره که نو میشونن از ریشه بالا می‌کشه، می‌بره به تا سرا خو میشونه اونا. باز حالی او بیامده، باز ادعا می‌کنه که برار مه کوشا جونده. حالی ماما نوروز دروغ که نمیگه که کوشا اونا گم شده، گفت به دست گیلک دیدم. لالا رمضان، دگه مردم جغ نکن، نصیحت نکن، برو برار خو نصیحت کو. آنی زن برار آرو کو ساده، یک ساده کشونده. چی فرق می‌کنه؟ همین دعا می‌کنم که به خیر خوشی گونی بیترین گونی به کفت تو باشه. خیابونی شی. پیار تو نصیحت کو. هم برار خو شما هم نصیحت کنین. باشه دیونیه. پیار تو که بخیر هوشیاره. خب پیار متاله می تکاره چکار کرد؟ کوشا مردم جونده هم چکار کرد؟ وخی برو، وخی. به سر سرا برو. برار من پیدا کو، اگه زور تو می‌کشی ازم سر خو بالا کو، مثلا بالا کو بزن به تجوی، اگه زور تو نمی‌کشی کوشا از او تو برو. برو به سرایا، به دیونه رسید، یک دی به هم می‌ریزه، وخی. همه او دیونه ساده پیار تو خور هوشیار داره، عراق تیر میشه، خور خود برار ما نگیره. ایر تو خود کله گنده خو. تریاک می‌زنی، تو نصیحت می‌کنم نزن. می‌زنی بزن، نمی‌زنی نزن. حال شرایط نصیحت کردن نیه. فقط می‌بینی که ته آمد یک لغت هم تو بزنی که ته‌تر بره.